Muryango ni uryahu wa 21. Moyo wa muthawali ni kadzuho mukononi mwa Bwana, iye nikukalongoza kakosi ahendzako. Kila mut'u nikuona kukala mahendoge ga karakara, ela Bwana nikupima mioyo ya at'u. Kuhenda hachi na karakara kunamufwahiza Bwana kuriko kumboza sadaka. Matso ga kav̱udhi na moyo wa kudzikut'ula, ambazho ni taa ra athiriri, ni dambi. Mipango ya mut'u wa chadi, ujeri wenye nikureha uthajiri, ela kila mut'u ahumiraye ngira za mutoso andapata ukiya. Mali ipatikanayo kwa ulongo ni mosi ukirao, na ni muhego urehao kifa. Kibavu cha at'u ai kindaangamiza enye, kwa kukala manakahala kuhenda maut'u ga hachi. Ngira ya mut'u aremerwaye ni dambi i k'ombo, ela ngira ya mut'u murumwengu ni ya kugoloka. Baha kuishi kahi za p'embe ya nyumba dzulu za paa, kuriko kuishi nyumba mwenga na mwanamuche wa kikanwa. Mut'u muthiriri nikuthamani kuhenda mai, k'ana mbazi na jiraniwe. Mwenye kav̱udhi angizwaho akili, asiyeng'alirwa nikupata hekima. Mwenye hekima akifundishwa nikupata maarifa. Mwenye hachi nikulola gahendekago kahi za nyumba ya mut'u muthiriri. Iye nikuanonga-nonga athiriri. Akahalaye kusikira kiriro cha masikini, iye naye andarira, ela k'andasikizwa. Zawadi ilazhwayo kisiri nikuhuriza k'oro, na kaitsi kadzikombozwa kisiri nikuzinya k'oro k'ali. Hachi ikihendeka ni fwahiro kwa ahachi, ela inaagosha ahendi a mai. Mut'u arichaye ngira ya ufahamu andaoya kahi za muthunganano wa at'u a kufa. Ahendzaye sitharehe andakala mukiya, ahendzaye divai na mafuha k'andathajirika. Mut'u muthiriri nikuadhibiwa hat'u ha mut'u muhachi, na asiyekuluhirika hat'u ha mut'u murumwengu. Baha kuishi nyika kuriko kukala na mwanamuche wa kikanwa na kathuwethuwe. Kahi za nyumba ya mwenye hekima muna hazina za thamani na mafuha, ela muzuzu nikuvimiza. Amalaye hachi na mahendzo andapata uzima, hachi na ishima. Mwenye hekima nikuukwerera mudzi wa enye nguvu na kuigwaga yo ngome madziyoikuluhira. Atsundzaye kanwake na ludhimilwe anadzishalahusa na mashaka. Mut'u wa kudzikut'ula na kiburi anaifwa muv̱udhi, nikuhenda maut'u ga kav̱udhi zhomu. Mukaha andafa kwa th'amaaye, mana mikonoye nikukahala kuhenda kazi. Anasinda dii kuthamani kupata kit'u, ela mut'u muhachi anamboza bila kusita. Sadaka ya mut'u muthiriri ni tsukizo, seze aimbozaho kwa nia mbii. Shahidhi wa ulongo andangamika, ela asirikizaye k'andafungwa mulomo bule. Mut'u muthiriri nikudzinyesa kukala iye ni ngumbao, ela mut'u murumwengu nikuazat'o dzulu za ngiraze. K'akuna hekima, ufahamu hedu mipango yoyosi idimayo kupingana na Bwana. Farasi nikuthayarishwa kwa siku ya viha, ela Bwana nde arehaye ushindi.